Smile, please. ᱠᱟᱨᱨᱟ ᱦᱟᱛᱩ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱟᱠᱟᱱ ᱠᱩᱴᱩᱢ ᱢᱟᱦᱟᱨᱟᱡᱽ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱛᱮ ᱜᱚᱣᱟᱨᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱮ ᱥᱤᱯᱷᱟᱨᱤᱥ ᱨᱟ ᱛᱟᱣ ᱨᱮ ᱩᱱᱩᱞ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱟᱵᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱮᱱᱟ ᱠᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱮᱨᱮ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱥᱟᱭ ᱛᱟ᱾ उनको देखने बोलिए ना। ᱫᱚ ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲᱤ ᱵᱟᱨᱟᱱ ᱯᱟᱠᱥ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱠᱚ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱠᱟ, ᱡᱮ ᱪᱤ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱜᱚᱣᱟᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱨᱨᱟ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱟᱠᱟᱱ ᱠᱩᱴᱩᱢ ᱢᱟᱦᱟᱨᱟᱡᱽ ᱠᱚ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱮ ᱩᱱᱩᱞ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱟᱵᱩ ᱠᱚ ᱡᱤᱢᱟᱞ ᱵᱩᱣᱟ᱾ ᱫᱚ ᱮᱱᱟᱨᱮ ᱡᱮ ᱚᱞᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟᱠᱮ ᱟᱯᱟᱱ ᱢᱩᱸ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱚ ᱮᱱᱟᱠᱮ ᱠᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮᱠᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱱᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱟᱨᱣᱤᱱᱫ ᱟᱭᱤᱱᱫ, ᱟᱯᱩᱣᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱥᱣᱟᱨᱜᱤᱭᱟ ᱟᱞᱚᱭᱤᱥ ᱟᱭᱤᱱᱫ, ᱮᱸᱜᱟᱜᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱮᱢᱮᱞᱫᱟ ᱵᱟᱨᱞᱟ, ᱦᱟᱛᱩ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱨᱨᱟ ᱢᱤᱥᱚᱱ, ᱯᱟᱞᱞᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱨᱨᱟ ᱯᱟᱞᱞᱤ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱯᱨᱟᱱᱛ ᱠᱷᱩᱸᱴᱤ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱱᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱢᱟᱜᱽᱫᱟᱞᱤ ᱠᱟᱱᱰᱩᱞᱱᱟ, ᱟᱯᱩᱣᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱥᱣᱟᱨᱜᱤᱭᱟ ᱦᱟᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱰᱩᱞᱱᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱜᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱮᱞᱤᱥᱟᱵᱟ ᱟᱭᱤᱱᱫ, ᱦᱟᱛᱩ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱵᱚᱨᱥᱮᱛᱟ ᱛᱚᱝᱜᱽᱨᱤ ᱴᱚᱞᱤ, ᱯᱟᱞᱞᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱡᱤᱛᱩ ᱴᱚᱞᱤ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱯᱨᱟᱱᱛ ᱥᱤᱢᱰᱮᱜᱟ᱾ ᱜᱷᱳᱥᱱᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱟᱧ ᱟᱨᱣᱤᱱᱫ ᱟᱭᱤᱱᱫ, ᱵᱟᱨᱟᱱ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱚᱲᱚᱜ ᱯᱟᱸᱪ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱟᱜᱽᱫᱟᱞᱤ ᱠᱟᱱᱰᱩᱞᱱᱟ ᱠᱮ ᱡᱤᱱᱤᱫ ᱜᱟᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱟᱝᱜᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱣᱟᱪᱟᱱ ᱤᱧ ᱚᱢᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱲᱚᱜ ᱱᱮᱭᱟᱨᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱮ ᱥᱯᱟᱥᱴᱤᱠᱟᱨᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱥᱟᱱᱛᱩᱥᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱣᱟ ᱱᱤ? की ओर से की ओर से अरविंद आइंद के सामाजिक कार्यक्रम में उठना बैठना, चाल चलन अच्छा है, हमारी ओर से कोई रोक टोक नहीं है। पंच को सही तो नहीं है, सीधा तो नहीं मिला। ठीक है ना? यार, सब सेल्फी तो हम लेते हैं। ठीक ना, तो पूरा कार्यक्रम पड़े हुए से ना। ᱦᱮ ᱥᱤᱨᱢᱟ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱟᱢᱠᱮ ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲᱤ ᱞᱮ ᱟᱵᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱞᱮ ᱦᱩᱱᱰᱤ ᱡᱟᱢᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱲ ᱟᱨᱣᱤᱱᱫ ᱟᱭᱤᱱᱫ ᱚᱲᱚᱜ ᱢᱟᱜᱽᱫᱟᱞᱤ ᱠᱟᱱᱰᱩᱞᱱᱟ, ᱡᱮ ᱪᱤ ᱱᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱮ ᱫᱟᱥᱛᱩᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱟᱭᱩᱨ ᱟᱲᱟᱱᱫᱤ ᱡᱤᱱᱤᱫ ᱞᱟᱜᱮᱛᱮ ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱨᱭᱟᱠᱨᱟᱢ ᱦᱚᱵᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱤᱠᱤᱱ ᱱᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱟᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤ ᱢᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱩᱠᱩᱟᱠᱟᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱮᱱᱟᱠᱮ ᱩᱫᱩᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮ ᱠᱮ ᱯᱤᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲᱤ ᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱲ ᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤ ᱢᱚᱱ ᱟᱛᱢᱟ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱯᱚᱵᱤᱛᱚᱨ ᱟᱛᱢᱟ ᱨᱟ ᱤᱡᱚᱛ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱠᱮᱢ, ᱡᱮ ᱪᱤ ᱱᱟᱜ ᱡᱮ ᱵᱷᱤ ᱛᱟᱨᱟ ᱱᱤᱠᱤᱱ ᱮᱛᱮ ᱠᱩᱞᱤᱭᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱮᱱᱟᱨᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱵᱟᱵ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱤᱠᱟ᱾ ᱚᱲᱚᱜ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲᱤ ᱱᱮ ᱡᱟᱢᱰᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱤᱥᱩ ᱯᱩᱨᱟ ᱦᱚᱲᱚ ᱞᱮ ᱦᱩᱱᱰᱤ ᱡᱟᱢᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱱᱮᱛᱟ ᱠᱟᱨᱨᱟ ᱦᱟᱛᱩ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱟᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱤ ᱠᱩᱴᱩᱢ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱠᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱮᱭᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮᱧ ᱡᱤᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱡᱮ ᱥᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱮ ᱵᱚᱨᱥᱮᱛᱟ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱠᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱛᱟᱨ ᱪᱷᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱡᱟᱛᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱤᱞᱤ ᱢᱤᱞᱤ ᱫᱩᱠᱩ ᱥᱟᱝᱠᱟᱴ ᱯᱤᱲᱟ ᱵᱟᱱᱟᱭ ᱛᱮ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱮ ᱛᱩ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨᱟ ᱡᱮ ᱠᱟᱨᱭᱟᱠᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱮ ᱫᱮᱱ ᱫᱟᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱩᱞᱟᱲ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱠᱚᱢ᱾ ᱚᱲᱚᱜ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱟᱢᱮᱛᱮ ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲᱤ ᱟᱨᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱲ ᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤ ᱢᱚᱱ ᱟᱛᱢᱟ ᱨᱮ ᱟᱢᱜᱤ ᱰᱮᱨᱟ ᱠᱮᱢ ᱵᱟᱥᱟ ᱠᱮᱢ, ᱡᱮ ᱪᱤ ᱱᱮ ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱛᱮ ᱱᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱟᱲᱟᱱᱫᱤ ᱡᱤᱱᱤᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱟᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱚ ᱱᱤᱠᱤᱱ ᱮᱠ ᱫᱩᱥᱨᱟ ᱠᱮ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱟᱱᱞᱚᱜ, ᱱᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱲ ᱫᱤᱱᱚ ᱫᱤᱱ ᱚᱲᱚᱜᱜᱤ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱛ ᱵᱟᱭᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱤᱱᱚᱜᱠᱟ᱾ ᱚᱲᱚᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱵᱤᱛᱚᱨ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱨᱮ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱲᱚᱜ ᱯᱚᱵᱤᱛᱚᱨ ᱥᱚᱝᱥᱠᱟᱨ ᱛᱮᱞᱟ ᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱟᱲᱤ ᱵᱟᱭ ᱠᱤᱱ ᱢᱮ᱾ ᱱᱮ ᱦᱩᱲᱤᱝ ᱟᱱᱟᱥᱤ ᱞᱮ ᱟᱥᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾ ନେ ହୁଡିଙ୍ଗ୍ ପବିତର୍ ଆତ୍ମା, ପବିତର୍ ଆତ୍ମା, ଏଲା, ଏଲା। ᱟᱞᱮ ᱵᱤᱱᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱦᱮ ᱢᱟᱨᱤᱭᱟᱢ, हे पवित्र मरियम, परमेश्वर माता, पापी को भी के लिए हमारा ही विकास, आप हम प्रार्थना ᱠᱚ ᱪᱤᱱᱦᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱞᱠᱟ ᱥᱟᱨᱤ ᱵᱩ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱫᱚ, ᱵᱟᱨᱟᱱ ᱯᱟᱠᱥ ᱨᱮ᱾ ᱠᱟᱴᱤᱡ ᱞᱟᱜᱤᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱥᱟᱛ ᱯᱟᱸᱪ ᱟᱠᱚ, ᱠᱟᱴᱤᱡ ᱢᱟᱴᱟᱨ ᱵᱷᱩᱴᱩᱨ ᱛᱟᱱᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱢᱟᱭ, ᱥᱚᱢᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱤᱫᱟ ᱟᱢᱟᱧ ᱠᱩᱞᱤᱢᱟ᱾ ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲᱤ उसे थोड़ा बोल, थोड़ा बोल के जाइए ना। ᱦᱤᱡᱩᱟᱠᱟᱱ ᱠᱩᱴᱩᱢ, ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱠᱩᱯᱩᱞ ᱠᱚ ᱮ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱚᱲᱚᱜ ᱤᱥᱮ ᱠᱷᱟᱭᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱮ आवाज थोड़ा बाबू सा। ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱤᱫᱷᱟᱨ ᱵᱷᱤ ᱫᱮᱠᱷᱤᱭᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮ ᱥᱟᱨᱤ ᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱭ ᱩᱫᱩᱵ ᱛᱟᱢᱮ᱾ ᱠᱟᱴᱤᱡ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱯᱮ᱾ ᱠᱟᱦᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱜᱩᱣᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟᱭ ᱱᱤ, ᱠᱟᱴᱤᱡ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ आञाः नुतुम दो क्रिस मगदली कंडुलना। आयुम केदा पे? आडो, आडो जोर ते काजी काय। आय माई आड़ि बेस। आञाः नुतुम दो क्रिस मगदली कंडुलना। आयुम केदा पे? क्रिस मगदली कंडुलना, हे। तो, मार बाबू, आमो नेते बोरसेटा हातु रेन हागा मिसी को ले हुंडी अकाना। आरे, आलेयाः माया सानमांग रे, ताय आमो आमाः बुगिन नुतुम के उदुम तामे। आञाः नुतुम क्रिस आञाः नुतुम क्रिस अरविन आइंद। बोरसेटा को बो आयुम केदा। क्रिस अरविन आइंद, हे। बेटे लेका काला आयुम कादा, आपे काजी, हे। हे। दो ना दो जेगी गेना गेना रे क्रिस काना इंग आमासी मांडाली बोला। दे माई, आमो मार आमाः नुतुम उदुम तामे। फोटो लगे, ये कहाँ पीछे तरफ कर रहे हो? क्रिस। जोर से, जोर से। काटी जोर से काजी बे। अच्छा, भाइयों, एनारेन को तो इमिन महता खुन बना गाने तारन को आयुम के काय। तो, दे बाबू, आमो, आमो। दे माई, आबेन तो हेलो। आञाः नुतुम तना अनिता। अरे प्रिया। अनिता तोपनो। अनिता तोपनो। अबे कर रहा तू। पूरा कर रहा, पूरा कर रहा। हाँ, आडो काटी मिसा काटी जोर से काजी, क्या? अरे मिसा, आडो मिसा काजी, क्या? आइन सुकुआई तना। सुकुआई तना। तो ने लेकाते माई अपि दफा काजी केदा आइन सुकुआई तना मेनते, हे। बुझो। तो एन लेका गिन आदो अबुआ ने सानमांग रे तिंगु अकान बाबू ते आबु कुलिया। बाबू, आमाः सानमांग रे ने माई मगदली कंडुलना तिंगु अकाना, चिया आम इनिके जी को इकिर मन तेम सुकुआई तना? हाँ, सुकुआ काना। सुकु काना। ना ले ची जाओ जिनी नागिन ते। जाओ जिनी नागिन ते का? ठीक। तो ने लेकाते अकिना मन मंजूर किन उदुम केदा। ना दो गेना गेना रे जे को तिंगु अकाना इनको के कुली लेको मिसा। तो सिदा माई किन की कुली किन। मगदली कंडुलना एंड अरविन आइंद रा गवाही लगिनते अलिंग तिंगु अकनलिंग। ठीक, बढ़िया। सखत गवाही, बाबू, हाँ, सखत गवाही। ठीक। अरे, अच्छा जवाब। ये मामी चिरके बनी यार, तू ले लिए यार। गवाही लगिनते का? कौन है जी? ने लेकाते ना चार जन मेना को अभी नहीं देखेंगे तो कहिए, हमको अगला जाने नहीं देगा। अभी कौन नहीं है? एनारे निको के मजबूर काना ची मेनते काइन कुली को, हे। तो आपे विशेष कर्तव्य बइयोगा, निकिना तला रे गापा रे तायोम रे जेगी अगर अनबन को होबाओगा, जालेकान काजी को उड़ुंगोगा, तो एन घड़ी रे आपे के ने बारन दुलाड़ किन के संभड़ाओ रा जिम्मा आपे तना, ठीक गया? ठीक गया। तो ने लेकाते मन मंजूर मेना, एना लगिनते ना दो ने लोटा रा दा जे मेना, एना के कुड़ी पक्ष रे जे मामू के या तो गार्जियन को मेना कोआ, विशेष तौर पे इनको हिजू का हर ने माई को के ने लोटा रा दा को सब।